Oke, kita kembali lagi nih, guys. Ya. Kita kembali lagi nih, guys. Kita kembali lagi dengan penampilan yang sama, karena episode kemarin itu kita langsung take juga. Iya. Iya. Nah, kali ini kita kan belum dapat nih cerita dari teman-teman semua. Mungkin kita bakalan cerita pengalaman masing-masing saja. Apa yang pernah kita rasakan, apa yang mungkin pernah kita dengar cerita-cerita rakyatnya. Betul, betul, betul. Nggak apa-apa gitu. Karena saya di sini ditemani sama Bibi. Bisa ular. Bisa ular. Iya, bisa ular tuh. Dia masih capek. Nasayang capek. Nasayang ko. Nasayang, oh, iya, nacinta ya. Iya, nacinta ya tuh. Leka. Iya, cium dulu. Teok. Itu tidak cinta ya. Kalau saya tidak ada cinta. Karena nacinta ka. Tidak ada cinta. Oke, mungkin kita akan mulai dari cerita siapa duluan. Ini kita same-samedan dulu. Same-samedan. Si pompang. Si pompang. Si pompang. Tidak ada mau balik, tidak ada mau balik. Saya kubalik ini, sumpah. Kubalik ini saya. Oh, itu aja kau. Iya. Si pompang. Dia natipu, natipu, natipu anak-anak. Iya. Ada tidak pengalamanmu, Aldi, soal horor atau bahkan di sini sendiri kau pernah merasakan sesuatu? Oh, kalau di sini tidak tinggal mi ka, ada ini. Iya, ndak apa-apa, ndak apa-apa. Ndak ada, ndak ada di sini. Oke, di mana kau pernah ada kira-kira cerita horormu? Ada pernah di SMP-ku. SMP emang? Iya. Jadi SMP-ku itu dulu tempatnya di jalanan baru. Ih. Jadi kayak dulunya hutan-hutan, kebun-kebun, oke, iya, dibuka jadi jalanan. Iya. Dibuka jadi jalanan, di sampingnya dibangun sekolah. Oke. Jadi dulu saya sekolah itu waktu masih belum ada aspalnya, kayak deh banyaknya debu. Iya, iya, iya. Berdebu begitu-begitu. Nah, jadi karena hutan-hutan banyak dong ininya. Iya, banyak dong di dalam cerita-cerita tidak masuk, bungkus tisu. Iya, cerita-cerita tidak masuk akalnya. Iya. Jadi pernah itu main ini ka sama temanku. Oh ya, saya itu waktu kelas 3 di SMP tinggal asrama. Biar lebih fokus bede' belajar. Nah, waktu itu malam, iya, main ini, apa, tingko-tingko. Iya, petak umpet. Petak umpet. Petak umpet. Main petak umpet sama temanku. Main, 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 malam dong, iya, di sekolah. Iya dong. Main, main, main. Ada temanku dua orang sembunyi di atas, di tempat toren air. Oke, iya, iya, yang gambar pinguin. Gambar pinguin. Iya, iya, iya. Yang orange. Iya. Iya, iya, yang gambar pinguin, gambar orange. Waktu itu, oh, bukan saya jadinya, deng. Ada temanku, Ikram jadinya. Itu aja engkau? Bukan saya jadinya. Ndak mau jadi. Dia yang ini, dia yang jaga. Tak lau-lau ya, nih. Iya, ta'do'do' ya. Nasuntili'. Minta bana AC deh. Ta'do'do'nya. Supaya natang. Oh, udah betul jadi tak. Yang ndak boleh tak lau-lau itu ia nih, model toh. Model, ndak boleh tak lau-lau. Ndak boleh, kodong. Oke, lanjut deh. Nah, dia sembunyi di toren air. Iya. Nah, karena maksudnya sembunyi di toren air lama dong baru didapat. Pasti karena mi, kayak ndak mungkin mi ko didapat. Ndak mungkin ko didapat, kan? Iya. Dua orang sembunyi di toren air, terus pandangan itu masih ke kebun kosong, kebun-kebun pohon lontar. Apakah? Cocok mi kah kalau ballo pohon lontar toh? Iya. Iya. Pohon lontar toh? Pohon ini. Ballo tala. Ballo tala, iya. Iya, pokok tala, pokok tala. Iya, pohon tala, betul. Pohon tala, tinggi-tinggi begitu. Melihat ke situ, kenapa ini kayak ada kepala? Ih, kepala. Iya, kayak ada kepala nalihat mereka berdua. Nah, jangan-jangan, ih. Ulas, ulas. Ulas apa? Bukan, bukan itu, bukan. Bukan kepala itu. Itu orang kencing. Begini yang jago. Itu orang kencing. Bukan. Nggak. Jadi ada kayak kepala di dekat pohon tala. Iya, iya. Jadi mereka berdua kan karena sembunyi jadi tidak ngobrol ki dong. Iya. Tidak ngobrol. Jadi nalihat ji saja terus, kayaknya pohon, kayaknya tala. Oke. Tapi kenapa besar ki? Ih. Oh, anu ji dulu. Positive thinking dulu. Positive thinking ji, tapi kayaknya tala deh. Iya, tapi lama-lama nalihat terus, mulai mi kayak agak besar ki toh sendiri, kayak kepala, terus ada beng rambutna. Ih, jelas ki, jelas ki. Jelas ki, jelas ki. Semakin lama sembunyi, semakin lama sembunyi, kepala itu senyum. Ih. Kepala itu senyum. Lari mi turun. Didapat mi. Masa? Lari mi turun, didapat mi. Itu yang tidaknya, ketika pada saat no janji-janji. Iyo, karena baku lihat-lihat ki ternyata. Baku tatap tanya. Dibayangkan ininya. Baku tatap-tatapan. Kepala ini. Kepala ini bukan. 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 Bukan deh. Senyum pokok tala, senyum, saudara. Kongkong. Iya, itu takutnya kalau misalkan senyum mi lagi sama kau, nah, tetap jako positive thinking. Ah, itu tolol. Itu mi yang kayak, oh, pokok tala yang gembira ji. Gembira ji. Pohon tala yang gembira. Tidak, tolol, lari ko. Lari mako, lari mako. Ini saring ko, teman rekaman tuh, ini saring ko. Deh, tapi itu tuh, kalau misalkan sembunyi-sembunyi begitu ki, kadang memang ada rasa takut. Apalagi kalau bukan rumah ta. Iya, iya, iya. Kan main tingko-tingko begitu gitu. Iya, iya. Ndak ditahu ki ini strukturnya ini rumah. Iya, betul. Kadang sembunyi ki, tapi takut jaki juga sebenarnya. Jadi keluar kita, senang ketahuan deh. Iya, ketahuan deh, padahal, padahal bussang mi di dalam, bussang mi. Ballorang mi, ballorang mi. Iya, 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 iya. Nah, tapi kalau saya pengalaman, bukan ini cerita hororku dulu, aku sambung soal yang, apa? Tingko-tingko. Tingko-tingko itu. Saya itu tingko-tingkonya begini. Sembunyi ki, ketika ada tembok, kita kasih lagi sedikit sendal. Dan ditukar ki. Iya. Iya. Pernah kau begitu? Saya baju. Ih, dia sampai baju. Sampai baju. Sampai salah sebut ki, supaya salah sebut ki, terbakar dia lagi. Terbakar. Oh, saya sendal ji. Kita sendal ji. Saya sendal ji. Dan salahnya adalah ketika kita tukar-tukar sendal, oke lah kalau sesama laki-laki. Oke lah. Oke lah kalau sesama laki-laki. Masih masuk. Ada temanku di Limbung. Memang dia berbeda dari yang lain, agak-agak sedikit dop. Dop. Iya. Oh, iya, iya, iya. Iya, agak-agak hitam intinya kan. Iya. Dia tukar sendal sama sepupuku yang cewek. Putih. Kayak itu mi salahmu, seng. Sendalnya memang Doraemon, tapi kok kakinya kayak gorila. Kenapa ada bulunya? Kayak, kamu berusaha menipuku, kamu berusaha menipuku. Itu pikir tong. Iya, pikir tong. Itu tommo yang ndak ji, ya, kabarumbu mi lagi kakimu toh. Nah, saya sendal ji, kalau baju ndak. Kalau baju saya tidak. Kalau baju biasanya yang sama ji badanna. Saya itu jarang karena besar ki badanku toh. Kan kelihatan ko kalau baju, walaupun baju tapi mukanu naliat ki. Ih, punggung-punggung ji dipacinikang kayak, Oh, menghadap ke belakang. Kayak pura-pura ki ceroboh. Iya, kayak Aldi. Ah, salah mi. Salah mi. Aduh, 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 aduh. Nah, itu begitu, Adi. Tapi biasa juga main tingko-tingko ki begitu, baru ada yang pulang, telaso, suntili. Itu yang paling kurang ajar. Itu yang paling kurang ajar. Pulangi makan kayak. Pulangi makan. Lagi dalam permainan kalau. Iya, iya, capek ta ini kawan. Ditahu juga di dalam. Tapi masa makan tok-tok ki lagi. Iya. Pulangi makan. Baru ndak enaknya ketika misalkan sore ketemu ki lagi tak begini mi. Apalagi ini selesai. Selesai permainan. Tapi sudah begitu tidur siang. Iya, sudah begitu tidur siang, tak begini. Seolah-olah tak keluar minta kayak, naliat mi siapa yang jadi tadi. Iya. Jangan mako. Anu, selesai permainan ketika orang tahu kau pulang. Iya. Itu saja. Mana iya di? Tidak ada jadi, tidak. Iya. Ai, pulangi kayakna. Ai, begitu ji. Bubar tongkrongan gara-gara dia. Nah, siapa lagi selanjutnya? Pus maki peng. Berarti kau, karena saya yang menang. Itu memang mauna ji. Oke. Jadi ceritanya ini waktu kerja di sebuah toko. Kau? Iya. Toko apa dulu? Kan kau banyak ininya. Iya, mohon maaf, kau banyak perjuanganmu. Iya. Kalau dibuka lemarinya Adi, semua perusahaan ada di situ. Oh, bukan CV-nya yang ada di perusahaan? Bukan. Bukan, bukan. Baju-bajunya. Toko ini, toko retail perkakas nomor 1 di Indonesia. Oh, ACE Hardware. Heeh. Deng, deng, deng. Te-, te-, da-, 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 eh, Hardware. Berbagai macam produk kualitas dunia. Bersama kami dapatkan solusinya. Pelayanan handal, ramah, terpercaya, profesional, dan inovatif. S Hardware. Tak putar lagi. S Hardware. Tak putar lagi. Tak putar lagi. Ih, heh, Beng, heh. Ih, set ki, set ki, set. Set ki, set, apa, iya, set ki, set. Ini cerita seram dulu atau cerita keren? Ada cerita kerennya? Ini orang selalunya mau keren. Kan ini anak-anak gak keren. Ballorang, kan Ballorang. Iya. Selaluna mau gammara. Ini gokok. Maaf, Kak, maaf. Digokok. Maaf, Kak. Sering bibi kena dengar kok. Ada serius, horor tapi dia keren ki menurutku. Apa tuh? Oh, horor tapi keren. Iya. Coba, Beng. Jadi kan setiap tahun itu pasti ada kunjungan dari HO toh, dari pusat. Apa itu HO? Head office. Dari owners. Dari owners. Ini ndak tahu nah, saya kayak siapa tahu, apa, nanti ada yang tersinggung toh. Iya, iya. Minta maaf mami sebelumnya nah. Tapi pas itu, kerennya ini adalah, kan kunjungan mi begitu tuh, semua karyawan itu harus ki siap di depan lorong masing-masing, di depan lorong toko. Iya. Masing-masing harus dengan pakaian lengkap, klimis, sudah grooming, segala macam, pokoknya rapi lah. Datang mi itu orang HO. HO. Iya. Owners-nya kita, owners-nya Ace toh, datang. Itu memang kan terlihat mentongi orang-orang seperti itu, anunya toh, auranya toh, auranya. Pas itu lewat ki, ada customer yang itu terus na lihat, itu owners kan. Nah, "Siapa itu?" Dia tanya, na tanya ka, "Siapa itu?" "Oh, anu itu, Pak, yang punya ini, yang punya perusahaan." Dia bilang begitu. Yang punya perusahaan. "Nah, oh, deh. Bahayanya juga itu." "Maksudnya kenapa bahaya, Pak?" "Saya lihat ta' dia diikuti sama ini. Ada yang ikuti dia." "Oh iya, itu security." Keren iya sih. Siapa ndak keren diikuti security? Siapa ndak keren? "Bukan, bukan, bukan. Kalau itu saya tahu juga. Ada yang ikuti." Security yang... "Ada yang ikuti, hal-hal inilah, mistis." Oh iya. "Apa itu, Pak?" "Bentuknya kayak naga." Ih. Pongoro' injo taua. Inai minjo? Iya. Naga dua. Deh, jadi dia jalan toh, kayak ada dua naga ta'baku lilit begini. Dragon Ball saja satu ji. Iya, Dragon Ball saja satu. Itu pun harus pi mengumpulkan bola naga sembilan. Dia dua. Dia dua. Dia dua diikuti. Deh. Keren, bahayanya ini anumu. Kayak kuat tong ini anunya toh. Siapa yang lihat ki? Ada customer. Oh. Customer yang langsung bilang begitu. Agak-agak halu ini. Iya, kayak dia itu, dia pakai jaket abu-abu, tas Palazzo, pakai kacamata. Wibu. Kau wibu, ya kan? Jamin naga na lihat. Ih. Jamin naga na lihat. Itu kerennya. Itu kerennya. Ikat pinggangnya handsome. Itu keren. Itu kerennya. Tapi kau nggak ong. Iyo, iyo. Itu kerennya, karena dia diikuti naga itu. Menurutku dia kerennya itu. Iya sih. Tapi kan tidak ditahu betul atau tidak. Dia dibawa lihat-lihat barang, lihat-lihat panci-pancinya. Tapi orang apa? Orang apa? Orang Indo, Chinese. Oh, pantas naga. Karena kalau orang Indo, kerbau. Kerbau dua. Tedong. Ada, ada, ada. Tedong. Tedong. Ndak keren i tedong dua kalau begitu ikuti. Oh. Kalau dia enak, jadi misteri kualami di Chinese. Nah, horornya nih. Iya. Tidak ada horor-horornya itu tadi. Kan kau bilang mau keren atau... Dan tidak keren ji juga. Ndak ada keren sama sekali. Iya. Ndak ada. Ini, ini anunya lagi nah. Di dalam situ itu ada kayak hantu yang paling kuat nah. Makhluk yang paling kuat ini. Makhluk yang paling kuat itu, dia wujudnya perempuan, berpakaian baju Cina. Di mana? Di situ, di toko, di toko, di toko. Di toko. Pakai baju-baju Cina begitu. Warna merah. Pakai baju Cina. Itu yang paling kuat. Mata lagi. Di mana horornya? Cukup dulu di... Bayangkan ki itu dulu. Bayangkan ki itu dulu. Kayak Mei Mei ji kubayangkan. Iya dong, tapi kalau malam mati toko. Jadi, iya, jadi dia sendiri. Kenapa dia dibilang kuat? Karena dia bisa berpindah tempat. Oh, bisa pindah-pindah. Mitos, begitu anu, Beng. Begitu anu, cara pegang mic-mu, Dek. Yang anu, yang makhluk halus. Iya. Itu dia radiusnya toh terbatas, iya, iya. Iya, iya, iya. Di situ ji. Misalnya ini ada hantunya ini, setang. Iya, misalnya di kamar ini, di kamar ini ji. Iya. Nah, dia itu bisa terbang-terbang ke mana-mana. Casper. Kalau terbangnya dia dalam bentuk anu, asap ki, asap warna merah. Siapa itu yang bilang? Siapa yang bilang? Ada ya. Siapa itu yang bilang? Dari mana kau itu dapat informasi di'? Ada temanku namanya Sadang. Oh, kalau boleh tahu orang mana ini Sadang? Tentu dengar. Kalau boleh tahu Sadang orang mana? Orang Makassar, dia advisor yang jaga ini LG dulu. Kayak LG kalau bukan outdoor living. Ya tahu, ya tahu, ya tahu. Dia bisa lihat, dia itu kalau mau pindah, baru cepat sekali, Beng. Dia dalam bentuk asap ki berwarna merah. Srung, begitu. Baru kau ta'begitu. Iya. Iya. Tappa' ki. Iya. Tappa' ki di Sadang. Dia sama tidak aneh. Dia juga tidak ada, kalau aja gitu. Jadi dia itu pakaian Chinese ki, tapi mukanya kayak muka kayak hancur kayak begitu. Hancur kayak korban kecelakaan begitu. Dan ajaibnya adalah, dan ajaibnya, kan ceritanya ini orang indigo, ya adalah misal toh, misalkan kalau ada orang indigo toh, iya, iya. Orang indigo dari store lain yang tidak pernah ketemu sama Sadang. Ya, misal di Mari. Di Mall Mari. Iya, iya. Mall Mari. Saling tahu ki. Itu mengatakan kalau di sana juga ada orang pakai baju merah, ya, hancur mukanya. Di toko lain juga ada. Valid ki berarti. Valid ki berarti orang tidak pernah ketemu sama Sadang menceritakan hal yang sama. Cerita yang sama. Ya. Cerita yang sama. Berarti kesimpulanku adalah yang jaga ini setiap toko adalah orang Cina pakai baju merah. Setiap toko pasti ada begitunya. Oke. Setiap toko. Karena pernah memang Sadang toh. Sadang ini dia jarang ada orang yang temani pergi ambil barang. Karena sembarang cerita. Iyalah, siapa mau temani orang begitu? Jarang. Siapa mau temani? Apalagi kalau gudangnya SAD itu kan gelap ki, lumayan gelap ki, lorong-lorong, banyak barang, banyak penglihatan terbatas. Kayak tonji itu gudang IKEA yang biasa ada arah IKEA. Tapi ini lebih rapat lagi. Lebih rapat lagi dan IKEA kan kita bisa lihat. Tinggi, customer bisa lihat. Iya. Nah, ini tidak, kita tonji. Jadi sepi, lumayan sepi. Lumayan sepi. Nah, ini tidak ada yang berani biasa, temani dulu pergi ke gudang, bilang, urusanmu itu. Iya. Tanggung jawabmu. Tanggung jawabmu itu. Kau disuruh ambil barang, barangmu laku, kau yang ambil. Kau yang urus sendiri. Apa-apa. Jadi kalau kau? Hah? Jadi kalau kau? Kalau saya pergi ambil barang, saya suruh temani orang lain. Yang penting bukan Sadang. Oh, nah, Sadang ini kan tidak ada yang mau, tapi ada orang istilahnya dari Indonesia Timur. Dia ini pemberani. Iya, iya, iya. Ih, gak sembarang alap. Oh. Iya, dia orangnya kayak keras, maksudnya apa sih begituan? Iya, iya, iya. Suatu waktu Sadang ini minta ditemani sama dia. Ayo, ayo kita pergi ke gudang manapun, ayo kita pergi. Iya, dia bilang begitu. Ayo. Pas ambil barang toh, pakai tangga. Yang ambil ini siapa? Ya, Sadang yang manjat. Sadang yang manjat. Iya. Sadang yang manjat. Jadi ini kita pertegas dulu nih. Si teman kita ini, sebut saja dia si Jerry. Iya, si Jerry namanya. Iya, iya. Si Jerry namanya. Iya. Jerry, Jerry. Nah, si ini. Jadi dia itu seperti Mamat. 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 Bentuk-bentuknya. Iya. Oh, iya, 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 iya. Ngerti, ngerti, ngerti. Jadi si Sadang ini pasang tangga, tas. Naik dia. Naik, naik Sadang. Naik, naik, cukup, cukup. Jerry, pegang, Jer, di bawah ya tangganya supaya tidak menggeser. Iya. Oke, oke, saya naik, kau naik ko saja kau. Iya, nanti saya pegang di bawah. Iya, saya nanti pegang di bawah. Oke. Naik dia. Naik dia di atas. Tam. Ini kardus setinggi ini, kardus. Iya. Misalnya kardus setinggi ini. Baru Jerry melihat ke atas begini. Tiba-tiba, siapa? Sadang. Sadang melihat. Iya, Sadang melihat begini terus dia travel, astagfirullah. Jerry di bawah, kau jangan sembarang. Apa yang kau lihat? Kau ndak usah bilang, kau ndak usah bilang. Jangan, jangan, kau jangan, ndak usah cerita, ndak usah cerita. Lanjut aja. Ambil saja, ambil saja itu barang. Sambil emosi, sambil emosi. Kau tidak usah cerita, nanti sampai di sana baru kau cerita. Aku kira songkol loh. Saya tinggal kau itu, saya tinggal kau itu. Saya tinggal itu kau begitu. Sadang juga tidak bisa, orang kaget. Orang kaget, berarti astagfirullah. Iya. Begitu dia. Iya. Jadi kayak Jerry, oh ya, apa kau lihat? Iya. Apa kau lihat? Apa yang kau lihat? Ya, begitu, begitu. Saya juga pribadi pernah juga melihat. Tunggu dulu, apa na lihat, Iji? Apa yang na lihat? Apa na lihat Sadang? Ini si yang baju merah tuh. Oh. Si yang baju merah, terus dia itu raut mukanya, Sadang bisa tahu dia kapan dia sedih, kapan dia senang. Kalau dia senang itu dia selalu senyum sama Sadang, Beng. Selalu senyum toh. Tapi ada waktu dia cemberut begini. Haid dia, lagi haid. Tidak laku IS. Karena dia cemberut karena itu. Tuh, ada, ada, ada. Ada, ada. Sebenarnya belum kok. Tabangka tonji. Tabangka tonji. Dia cemberut itu karena itu hari mau perputaran posisi barang. Mau perollingan untuk merefresh pandangan bahwa tidak monoton kita. Iya, iya. Jadi biasa departemen cleaning aids atau otomotif dipindahkan ke sebelah sini. Nah, iya, begitu perollingan begitu. Nah, dia tempat favoritnya di ayun-ayunan. Ya, saya dua ada jual ayunan, nah, yang display. Yang display. Nah, itu mau dipindahkan, tapi dia cemberut. Jadi Sadang bilang, "Itu mau dipindahkan tidak, Pak?" Bilang, "Iya, dipindahkan semua." Bilang, "Kalau bisa jangan dulu ya, karena dia sedang bermain, iya, ayun-ayun, karena dia ada di situ." Baru bosku, duty manajerku bilang, langsung bilang, "Oh ya, gue juga ngerasain sih." Ih, sama ji. Edede. Sama ji juga. Satu toko. Satu toko. Satu toko begitu. Edede. Masa itu, cuy, iya. Perasaan aja dia, gara-gara perasaan aja ndak laku barang. Iya. Bukan ndak laku, mau dipindahkan, toh. Terus dia ada di situ, dia favoritnya di spotnya di situ. Ayun-ayun. Tapi memang kalau pengalaman pribadiku, ada tonji ya. Yes. Kalau soal Sadang-Sadang itu pernah tonji ku dengar, tapi kan saya kayak, "Bodoh amat kamu, saya tidak mau mendengar itu." Iya, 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 iya. Iya, itu. Tapi yang dari pengalaman saya, yang tempat kerjaku sama Adi juga, ada dulu dia, Adi. Iya. Ya kan, Adi jaga di Aquapet, bagian akuarium. Nah, ini pernah ku cerita juga, nah. Ada mainan tiga, akuarium, akuarium, akuarium toh. Fishbowl, fishbowl begitu. Satu udang, satu kepiting, satu ikan nemo apa? Iya, atau cumi-cumi begitu. Tapi mainan. Mainan. Iya. Jadi ketika itu dikasih menyalai, goyang-goyang di dalam. Goyang-goyang di dalam begitu. Nah, ini Sul, temanku, selalu di pagi hari yang na dapat kotor, yang paling kotor adalah si kepiting. Si kepiting. Iya. Nah, ini betul-betul kulihat ki ya. Maksudnya valid kita, maksudnya kulihat ki. Kotornya itu kotor yang kayak ada sedikit-sedikit peo di dalam air. Di dalam, iya, berlumut di fishbowl-nya. Iya, iya. Maksudku lagi ada airna ini. Iya, lagi ada airna, baru basah. Terus na bilang mi Sul, "Kotornya sedeng." Jadi diganti lagi. Besok diganti sedeng. Begitu sedeng, tiap pagi kotor mi sedeng ini bagian kepitinga. Iya, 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 iya. Nah, yang kenapa sampai diberpikir ki bilang, "Ngapa na kotor kamma?" Karena yang di sampinga tidak ada yang kotor. Iya. Padahal bersamaan ji selalu diganti. Padahal sama ji, sama ji dikasih menyala, sama ji di ini. Iya. Diganti misalnya, dan besoknya ada diganti terus sampai ya betul-betul itu kayak dicari tahu gini, bilang, "Kenapa ini lah bisa kotor?" Nah, pakatan ya, kamu tahu, jadi detektif-detektif hantua. Oh, karena kepiting itu biasanya bedeng kalau anak tuyul toh suka ki itu kepiting. Bahkan di film Tuyul dan Mbak Yul, nah, ndak tahu itu riset ki memang Tuyul dan Mbak Yul atau bagaimana. Tapi kalau ada bedeng tuyul dikasih ki kepiting, suka ki na main-maini. Oh, intinya tuyul suka sama kepiting. Intinya tuyul suka sama kepiting. Begitu. Jadinya itu mi selalu beng na maini. Dan itu yang paling kaget ka, pas ada dulu pernah masuk pagi. Kotor mi pagi-pagi toh. Masih cepat sekali datang. Iya, iya, iya. Sul juga, "Kotor na maini seng." Dilihat di situ, persis di dekatnya itu ada kaki anak kecil. Wow, langkah kaki. Langkah kaki yang mana Ace Hardware atau toko mall itu tidak mungkin ada orang tiba-tiba buka sendal. Iya. Anu, paling minimal sepatu ko. Iya. Ngapa na jejak kaki? Apalagi jejak kaki anak kecil. Jejak kaki anak kecil. Ini maksudnya, dan tiap pagi dipel di. Iya, tiap pagi. Tiap pagi dipel. Kirinya di sini toh. Iya, kanannya ada 2 meter. Ada 2 meter. Dan kaki kecil. Ih, mungil, kaki mungil. Kaki mungil tapi langkahnya dong. Iya, iya, jauh. Jauh. Itu yang ku bilang, "Ih, deng." Anu, ku dapat tojeng, ada pernah ku foto di HP Evercoss ku. Ada, ada. Tidak bisa dipercaya, ka jelek hasilnya. Iya, misalnya, iya, tapi ndak tahu di mana itu HP ku, ada Evercoss. Ku bilang, "Ih, kentara nih." Ada berapa jarinya kelihatan ya, Aldi? Masa? Tapi lima jarinya? Lima. Nah, ku pegang baik-baik itu yang debunya tuh kayak, "Memang kaki e." Iya, iya, iya. Ku pegang, ku pegang. Iya, iya, iya. Ih, apa ya? Saya ndak tahu ini ya. Mungkin ada yang bercanda dulu. Nah. Kan bisa tuh itu kayak jempol begini toh. Iya, iya, iya. Dikasih, baru tek, baru dikasih tiga begini. Iya. Bisa jadi. Tapi untuk apa bercanda-bercanda begitu? Nah, di situ yang jaga toko itu saya, Adi, Sul itu. Iya, itu. Itu langkah kaki pernah tong ka dapat begitu di Pasar Segar. Dulu kan Pasar Segar masih sepi. Iya. Anu di C warna merah. Iya. Dua. Iya. Stand here. Iya. Anunya na suruh ki orang membayar di sini, na suruh ki membayar di sini. Antrian. Iya, itu. Tidak, Pasar Segar masih sepi. Iya. Belum pi rame lah intinya. Masih saya sama Anas Safal. Iya. Anas Safal. Jadi toko, kalau ada pernah ke Pasar Segar, toko deretan ini tuh, iya, satu-satunya yang menjual betul-betul saya. Oh. Betul-betul saya. Berarti kau ini, Di, betul-betul pelopor. Betul. Perintis. Ada di sini penjual bakso, tapi dia tidak buka mi kalau malam. Oh, iya. Oke. Siang ji na buka. Waktu itu lagi diperbaiki di depannya, Kadi. Iya. Yang tempat meja itu. Iya. Iya. Itu lagi disemen. Oke. Di, buang ke kanan badanmu. Disemen, disemen barui. Iya. Disemen barui. Paginya ada langkah kaki begitu, kecil. Kecil. Kecil begitu. Langkah kaki kecil begitu. Jadi dari sini ke atas meja, kan meja berdebu itu kalau ditinggal. Iya. Dari sini berdebu begitu dan banyak langkahna. Dan lima jarinya. Awalnya kan, kucing kapang. Iya. Kalau kucing kan empat begitu. Iya. Tiga atau empat. Ini lima. Bulat gitu. Lima kayak kaki anak kecil. Deh. Itu tuh yang kadang anu, nah, saya begitu kadang. Iya, mau ki tidak percaya. Iya, tapi ada. Tapi ya tetap kayak mungkin berpikir kalau mungkin itu yang direkayasa ji atau apa toh. Iya, bisa jadi sih. Kalau masih cerita, "Tadi ada kulihat di sana, tadi ada kulihat di sini." Ya, kau yang lihat ki. Tapi kalau yang cerita ini, saya kan kulihat ji memangnya. Iya. Iya, iya. Saya juga ada pernah lihat. Apa? Serius ka, itu yang di gudang tadi toh. Di gudang tadi kulihat ki kakinya toh sepotong begini, kayak pintu sekat begitu toh. Ada muncul kaki begitu lari masuk ke gudang. Ih, nu lihat ki. Kulihat ki itu langkah kakina toh. Nah, saya mau ambil barang di gudang, ku bilang, "Kandi, Kandi." Kandi namanya itu penjaga gudanga. Iya, receiving, receiving. Ku kira teman. Ada orang kerja di gudang. Ada. Iya, ada, iya, penjaga gudang. Cilaka itu orang. Ada. Ndak lah, kan dia kan ada komputer, ada apa juga. Iya, maksudnya di saat orang tidak mau di gudang. Jadi, iya, setiap keluar barang dia yang input toh. Iya, iya. Nah, itu kutanya, "Kandi, mau ka ambil ini barang, Kandi, Kandi." Ndak ada. Tidak ada. Siapa tadi? Saya lari. Di sini bangkenna. Jadi kayak, kakinya. Yang kayak, karena berteriak, agak lama sekali berteriak. "Kandi, Kandi," tidak ada Kandi. Mati ini. Katanya mau di dalam Kandi. Wih, ndak enaknya. Kubilang, mati ini. Siapa jaga gudang selain kau hari ini? Cuma saya sendiri. Ya, jadi barang orang. Saya suruh Kandi lagi temani saya. Jadi saya ndak cerita dulu itu hari supaya tetap terjaga perasaan beraniku. Ya, kemudian ada lagi toh project malam jam 12 malam. Ih, kalau project malam kan mulai start jam 12. Ini mau mi selesai project malam, jam 5 subuh. Project malam itu apa? Project malam itu kita mau renovasi toko. Lembur, lembur lah. Jadi harus dikerjakan tengah malam saat toko tutup toh. Iya, iya, iya. Tutup toh. Nah, ada namanya Aris menyapu. Menyapu halaman. Menyapu, menyapu, menyapu. Itu sapu kebetulan patah. Iya. Patah, jadi sisa sependek ini, baru Aris orang tinggi. Iya. Jadi dia harus jongkok begini. Jongkok. Jongkok begini. Mitos bede, ketika kita melihat dari bawah ketiak begitu, kita bisa melihat dunia lain. Oh, iya, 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 iya. Iya, iya, saya pernah lihat. Iya, iya, iya. Nah. Bahkan selangkangan bede, ya. Selangkangan juga. Begini, yang begini kayak. Nah, kita bisa melihat dunia lain, kayak portal begitu toh. Nah, Aris itu lihat ki penyebabnya itu yang si kaki-kaki kecil. Oh. Iya. Na lihat ki siapa orang, nah, ternyata tiga orang anak kecil. Oh. Lari-lari kayak orang yang pakaiannya memang. "Pakaian apa, Ris? Tuyul?" Bilang, "Bukan tuyul, karena ada rambutnya kayak orang Belanda." Oh, pakaian-pakaian orang Belanda. Noni-noni Belanda. Iya, main-main begitu. Iya, anak-anak, tapi bukan tuyul. Bukan tuyul. Tapi pakaian Belanda kayak orang-orang dulu. Iya, iya, iya. Anak-anak, tapi bukan tuyul. Tapi bukan anak-anak juga. Anak-anak. Oh, jadi hantu anak-anak. Anak-anak Belanda. Anak-anak Belanda. Anak-anak Belanda. Kalau tuyul kan botak ki. Iya. Iya. Be, langsung na simpang itu sapu. Aris sendiri. Lari. Lari. Baru mendekat ke kita toh. "Ngapa ko, Ris?" Sendiri, ada peti kulihat tadi, apa itu kulihat tadi? Deh. Ih, kau lihat jauh. Tengah malam, iya. Tengah malam jam 5 subuh kayak. Oh, mau mi subuh. Iya. Dekat mi kehidupan. Iya, tapi itu beng waktu-waktu crowded, 4, 5, 4, 5. Oh iya. Iya. Jam 4 sama jam 5. Iya. Tapi kan jam 5 ada mi suara itu. Iya. Oh, tidak kedengaran di dalam mall, di? Ndak, di? Iya. Ih, lompona juga mall ka kalau malam, deh. Deh, seramna itu. Deh. Seram di mall kalau malam. Itu saja kalau. Ada yang dulu ceritanya, tapi bukan di mall ini, nah. Yang di mall satunya. Iya. Ada yang takkunci kan. Oh, iyo, takkunci di dalam toko. Kunci di dalam toko. Cilakana tuh. Tidak. Iya. Tidak, samar-samar mi. Iya, saya juga ndak kuingat baik mi. Kayak apa, di? Ada mau na ambil barangnya, ada kelupaan. Iya, baru semuana keluar mi orang. Iya. Oh. Keluar semua mi orang. Iya. Keluar semua mi orang. Tidur ki. Tattidur ki, baru tidak, tattidur ki, ndak tahu, pokoknya hilang i di dalam. Iya. Karena dicari ki, dipastikan ki tidak ada mi orang di dalam. Pasti dicek dulu. Pasti dicek lagi kembali. Ndak ada bedeng. Ndak ada. Nah, takkunci mi anu. Di living. Jadi bagaimana caranya keluar? Paginya pi. Ndak, datang bedeng duty-a malam. Karena ada na kasih menyala alarm, na tassambung di HP-nya anua. Oh, iya. Ada na kasih menyala. Itu yang ndak tahu ini nah, cerita tonji dari teman. Iya, iya, iya. Yang na bilang mentong beng, ai, na cini mentong kehidupan beng di dalam. Ka sendiri ko? Sendiri. Lari bedeng, mente belum. Lari, kan bingung itu, gedor, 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 lari toh. Iya, iya. Masuk ki beng di bagian itu yang kursi-kursi apa. Oh, banyaknya beng orang di situ. Rame, rame. Allahu Akbar. Rame beng di situ, rame ki. Allah. Kayak Hotel Transylvania ki. Allahu Akbar. Ada semua beng di situ. Di dunia lain ini memang. Ya Allah, seramna itu, seramnya itu. Ada yang sampai orang besar beng na lia apa, oh, panikna beng itu. Ih. Akhirnya ndak tahu ini, mungkin ada teman-teman yang tahu ceritanya. Bisa ke DM saya saja nah. Mall mana? Mall mana? Living Plaza. Adalah, iya itu. Living Plaza, di. Yang di mana ya dulu? Yang di Sungai Saddang. Oh, ndak mungkin yang di Sungai Saddang. Ndak mungkin yang di Perintis, di, ka baru pi itu. Iya, yang Sungai Saddang ini. Itu yang besarka toh? Iya, iya, iya. Nah, itu kudengar ki ceritanya. Iyo, kodong kasihan nah, takkunci di dalam. Bedeng ini kan, siapa tahu ada yang lebih tahu lagi ceritanya. Kalau, ah, ndak ji itu, bercanda ji atau apa toh. Tapi yang kudengar kan, kalau dari mulut ke mulut, nah, lebay-lebay kan mi. Bagusna poeng injo susunan-susunan sofaya. Deh, mungkin itu panik tang, kubayangkan itu. Ih, mana deh? Mati. Oh, cari-cari lampu, cari masuk deh, nacini. Oh, sini minum. Baru mati lampua itu. Iya, iya. Mati lampua itu kalau begitu. Allahu Akbar. Tapi bisa ji dikasih nyala dong dari dalam. Ih, mae pisang injo dan ri anua, baru nasi begini senang. Aduh. Nakukana. Berhenti saya kerja. Berhenti. Ndak mi, trauma ma saya. Kasir kayakna tadi, kasir. Ndak tahu kasir. Trauma ma saya. Ih, cilaka. Sampai datang ini menyala, didatangi beng toko. Apa ini? Baru takbuka deh. Oh. Kosong beng matanya. Kok, kosong. Kosong. Karena dia bilang, "Kenapa nubisa tertinggal di dalam, di?" Iya. Itu yang jadi ini, itu yang jadi pertanyaan kayak, kenapa bisa terkunci? Iya, sebelum pulangi orang harus ki dulu patroli security. Iya, ada anunya toh. Patroli prosedur. Satu dua putaran. Prosedur SOP-nya toh. Iya, betul. Satu dua putaran toh, senter-senter, masih adakah orang atau anak customer? Iya. Dia anak customer. Aduh, seramna itu. Banyak yang cerita-cerita begitu sih, kalau yang horor-horornya. Di toko, di. Toko. Di toko. Karena luas dudui, luas ki, luas ki. Terlalu luas ki. Ketika yang bagian tempat tidur mi atau toilet kan itu kayak memang kalau menyalai lampua kayak, ih, indahnya, cantik, indahnya. Coba kalau mati. Ikea itu. Deh. Pakamallakna itu pasti. Baik, baru kayak rumah. Iya, kayak rumah kalau Ikea. Iya, pakamallaknya itu pasti deh. Tiba-tiba ada kehidupan. Pasti mi itu ada ya, kayak film-film kan malamna. Iya, iya. Kayak apa itu dulu itu yang, apa? Museum-museumnga ya. Oh. Sorry guys, tadi takpotong, lobet ki. Jadi mungkin ini kita dengarnya kan dari cerita-cerita orang juga toh, Adi. Iya. Ndak, kita belum tahu pastinya juga. Iya. Iya, siapa tahu memang, "Oh, ndak begitu ceritanya, ndak begitu." Nah, iya, kami mohon maaf ya. Silakan, silakan komen. Iya, silakan komen. Yang pasti, pasti adalah pengalaman-pengalaman yang begitu juga kita rasa toh. Iya, betul. Kalau saya, ndak ada ji kayaknya di toko waktu itu, ndak ada ji. Karena ketika ada yang aneh kan saya kabur. Lari. Untuk apa kita dekati? Untuk apa kita dekati? Betul. Mending kita usahakan bagaimana caranya ini gaji kita naik. Iya, betul. Dapat insentif. Dapat insentif. Kayak-kayak begitu toh, model-model begitu toh. Iya. Tapi pengalaman kecil, waktu itu saya pernah, temanku mamanya meninggal, kodong. Oh, iya. Temanku. Ini waktu kecil ki? Waktu kecil ka. Di Limbung, kayak ini temanku perempuan dan dia sangat, ya, namanya ibu, ya. Tapi menurutku dia adalah sosok anak kecil yang dekat sekali sama ibunya. Dekat sekali, baru sekitar baru kelas 4 SD itu. Nah, ditinggal mi mamanya. Kodong, sakitnya itu. Sakit ki itu waktu itu atau bagaimana? Dan ndak berhenti tuh menangis, meraung-raung. Si anak ini? Iya, temanku ini. Iya, iya. Jadi, beberapa kali juga kesurupan atau apa. Iya. Ya, ketika ditinggal ki mamanya. Nah, waktu itu sampai betul-betul terdengar mi bilang, "Suka ki dia bicara sendiri." Si anak ini. Iya, suka ki cerita kale-kale. Halu ini, halu ini. Halu, kodong namanya anak kecil baru ndak ada mi sosok ibu toh. Iya, iya. Nah, cerita kale-kale begitu sampai bedeng diceritanya anak-anakka, teman-teman main bolaku ketika pulang ki biasa toh. Mallak ki malo anjoreng. Oh, karena dilewati rumahnya. Iyo, biasa ada kata-kata gitu. Saya agak takut ka deh lewat di situ. Oke. Karena sebenarnya tidak ada masalah mungkin dengan mamanya toh, karena mungkin ya namanya umur. Tapi respon-respon dari anaknya ini kodong kadang menangis ki sih. Tiba-tiba ji beng tengah malam biasa piraung. Kayak, "Uh, kodong begitu-begitu, uh, ibu," begitu-begitu, "Ibu, ibu." Tapi masih ada bapaknya? Nah, waktu itu kayaknya masih ada deh. Bapaknya ada ji. Berarti tinggal berdua lah di rumah itu? Iya, tinggal berdua. Berdua ji lagi. Baru itu rumahnya suka ki mati lampunya. Maksudnya ada itu yang orang malas ki bayar listrik kah atau apa ya. Jadi lampu depannya itu na matikan mi. Oh. Belum, belum na matikan mi toh. Oh, bukan PLN matikan, hemat, alasan hemat. Iya, alasan hemat. Iya, iya, iya. Kayak sudah Isya mati mi. Gelap mi, cepatnya, cepatnya kodong. Nah, jadinya banyak bedeng cerita-cerita yang na dengar temanku. Oke. Nah, agangku pabalu putu. Kenapa? Ganti dulu. Sebelum ke sana, kenapa ada temanmu penjual putu? Ih, namanya usaha, kawan. Namanya usaha, kawan. Putu apa? Putu apa? Tongka. Jadi putu yang kalau lewat ki di tanah itu, itu putu cangkir. Oh, putu cangkir. Oh, kukira putu menangis deh. Bukan, dia bawa sepeda. Putu cangkir, putu cangkir. Nah, ya itu ya, ya. Oh, putu cangkir yang di pinggir-pinggir jalan. Oke. Iya, tapi dia na kasih tempat-tempat yang kayak jalangkote. Iya, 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 iya. Deh, cinna ya. Deh, enaknya itu. Cinna ya. Apalagi kelapanya. Iya, apalagi kalau masih panas ki. Oh, keren. Kadang kan yang tersisa itu di anunya, di daun pandannya toh. Oh, enak itu di. Iya, baru dikasih begini. Ya. Stabilnya. Kadang kalau main bola itu, tempat-tempat langsung jadi gawang ya. Pernah satu kali di-shooting, dia kena, tassimbung putua di lapangan. Kau salah memang. Kau salah. Kenapa salah? Dikasih jadi gawang. Ya. Pengalamannya dia toh. Pengalamannya si penjual putu. Iya. Pulang malam-malam. Nih, pulang malam-malam noh. Sekitar jam-jam 9, jam 10. Ketika jalan mi masuk, setelah lewat lapangan, dia ada jalan sedikit, baru kita kanan. Nah, di kanannya ini, tidak mau sekali beng balik, ndak mau beng sekali balik. Battala ki leherna. Iya, ndak mau. Tapi ketika itu berbisik di hatinya, kalau jangan ko balik, jangan ko balik. Begitu juga pengaruhnya bilang balik ko. Iya, iya, iya. Balik ko. Cida mi, cida mi saja. Pastikan mi, pastikan mi saja. Iya. Nah, jalan mi, jalan mi beng. Kebetulan ini yang lorong yang pas di sebelah kirinya juga agak sepi. Biasanya ada ji orang nongkrong depan rumahnya, ndak ada. Jadi sepi. Yang terdengar itu yang bambu-bambu ji, karena ada beberapa bambu toh. Wih, begitu-begitu bedeng. Ketika dia jalan, di samping kanan mi ini yang di mana satu ji jalan lampu mati toh. Nah, na tahan beng mata, na tahan. Tapi ndak bisa, ekor matanya dilihat ki. Itu temanku diangkat ki beng sama maknya begini. Oi. Diangkat ki. Dikasih begini kodong eh. Tetangganya ji kapang. Kapang, ah. Tapi gelap suasananya. Iya. Untuk apa dia menggendong anak-anak di lampu yang gelap? Diam moko, Nak, diam moko. Malah kau nyerangkan cerita. Malah kau dulu dicerita begitu. Dia takut ki iya kah? Iya. Tapi dengan umur segitu, kenapa bisa kau karang cerita itu, maksudku? Iya, iya. Tena tak ketengah tu je nang. Kayak, maksudnya, kenapa mesti digendong persis orang tua yang gendong anaknya, toh? Iya, yang begini ya, toh? Iya, iya, adegannya ada. Pindah rumah mi itu yang anu, toh, kadang temanku. Mungkin menikah lagi bapaknya atau ndak tahu mi yang bagaimana, pulang ke kampung. Iya, jadi begitu, toh. Kosong mi itu rumahnya. Oh, makin kosong, makin. Yang pindah ini yang melihat orang digendong atau itu yang anak meninggal? Kalau yang penjual putua di situ terus. Oh, di situ karena ada putunya di, ada warungnya. Siapa jagai? Oh iya tawwa. Itu aja saya aja. Jadi kita ketika kalau pulang ki beng di situ kayak anu. Ada juga sepupuku pernah pulang, kayak ada gulungan benang di jalan lihat. Baru? Ih, gulungan benang. Baru jalan itu gulunganga. Baru? Begitu ji sih. Angin. Angin kayaknya. Itu sih lebih ke begitu. Angin ji kayaknya. Angin ji. Tapi dari situ tuh kayak mulai maki sebisa mungkin kalau pi maki ke sana, adakah jalan lain? Atau adakah lewat lain jalan? Atau ada pi pas mobil lewat juga, baru silariang ki sama mobil kah? Oh, jadi baru pas pindah itu rumahnya kosong i? Kosong i. Ndak dikontrakkan? Tidak. Ya ampun. Jadi gelap-gelap terus. Jadi sampai sekarang rusak mi itu? Ndak kutahu sampai sekarangnya iya. Tapi maksudnya rusak i dalam waktu yang lama. Ya ampun. Begitu sih. Tambah horor dong. Ya, itu kan kembali lagi ke perspektif masing-masing toh. Kalau dia bilang, "Oh, ini memang horor," ya berarti kau merasa horor. Tapi kalau dia bilang, "Ah, ini cuman rumah kosong biasa, mending saya kontrak di sini," ya tidak apa-apa juga. Tidak apa-apa. Iya, jadi sudut pandang orang kan berbeda-beda. Iya, berbeda-beda. Point of view-nya. Iya, begitu sih. Nah, kurang lebih seperti itu cerita-cerita kami, teman-teman. Tiga-tiga ini. Jadi kalau kalian mau kirim cerita-cerita yang mungkin menurut kalian horor, di-DM saja. DM saja, Aldi Gunawan Suci X. Aku pulang. Saya resign dari Arul. Saya resign dari Arul. Password-nya dulu dong. Aku pulang. Aku pulang. Aku pulang. Aku harus menyanyi. VN bisa dong karena bisa VN di DM. Bisa VN di DM. Oh ya udah. VN aja ya di DM ya. Aku pulang ya. Aku pulang. Aku pulang. Dadah. Aku pulang. Saya resign dari, saya resign dari.